Ni Bible study tu in a, Lungdamna Johan alian 14, ano 1 na pan 6 na. Lungdamna Johan alian 14, ano 1 na pan 6 na, Lai Thiangtho po le zang te to, keima in kong sim tong. Jesu in, Thin ngim in, thin kiam heak vun, ci hi. Pathian um vun a, kei zong hong um ta vun. Ka Pa inn sung ah inn doi tuam tam mama om hi. No atu omna puakhol tu in ka na pai tu hi. Tabang hi bale, hibang in kong son ba tu hi. No atu pai in omna ka puakhol zawk ciang, kong heak kik tu a, keima omna ah na om thei natu in, ka kung ah kong la tu hi. Ka pai natu mun hong thet thei lampi na he uh hi, ci hi. Thomas in, Topa awng, koisung zuan ni ziam, ci in hong he ngawl khu hi. Tua hi ciang, tua mun thet thei natu lampi sia koibang in he thei tu khu ziam, ci in dong hi. Jesu in, Keima in lampi ka hi hi, thuman thutak ka hi hi, nuntakna ka hi hi. Kei tawn ngawl in kuama in Pa kung ah theng thei ba tu hi. I sim khiat Topa kammal, ei te tung thet in a, Topa in thupha hi sak ta hen. Hi in a, Topa kammal sia ki sim, ki simna, hi sung keima in lampi ka hi hi, thuman thutak le nuntakna ka hi hi, ci sia, hi kammal taw kisai zong kimu tawntung, ki sim tawntung in a, tu ni in a, a thak in a kikup khop tu in a kong zawn nuam hi. Hi kammal sia Topa Jesu i kammal hi a, kua te tung ah son ziam ci le, nungzui, ama i nungzui te tung ah a son hi. Bang hun ah son ziam ci le, ama a ki leheak tu nitak ah son hi. Hi in a, ano 13 na sung i et ta ciang in a, Topa Jesu in a, ka hun hong nai zo hi, ci ci son tawntung hi ve. Hi in a, nusia tu hi zo, a nungzui te nusia tu hi zo. A hun ci ta ciang in a, leitung ah hong paina a bulpi mihing te tan tu, hong tat tu a hina sia ze. A nuntakna pia a, thinglamte tung thi a, tho kik tu, tua sia hi ze. Nai zo ci ze, nai sa zo, ci ze Topa Jesu in a he a hi man in a, a nungzui te tung ah thu nusiat tawntung. Tabang tabang in a om tu hi, hibang in a na ngamta tu hi ci in a, 13 na, alian 13 na i et ta ciang in a, nungzui te i peang na sil sak a, kiniamkhiat natu lim na lak a, tua ciang in a, 13 na sung ma i et ta ciang in a, khat le khat it natu na son hi. Khat le khat na ki it vun. Kei in a, note kong it bangma, note khat le khat zong na ki it uh le, keima i nungzui na hina hong ki he tu hi ci in a, Topa Jesu in a, a nungzui te kung ma thu son khol, thu hil khol le thu hil tawntung in a, tua sia, tua te a son zawk ta ciang in a, nitak an neak khopna, the Last Supper sia hi. Tua in a, hi an neak khopna sia a khakbel hi tu hi. Kei in a, no te sung khat in a hong leheak tu hi. Ka hun hong theng zo hi, a ci ta ciang in a. Hi ano 13 na sung theampo i et ta ciang in a, tabang thu teng ki mu thei hi. Tua hi ta in a, alian 14, ano 1 na sung ah ta, tabang taw kipan leleau ci le, Jesu in a, Thin ngim in thin kiam heak vun, ci le. Thin ngim in thin kiam heak vun a ci sia, nungzui te tung ah ci a. Banghang in nungzui te thin ngim in a thin kiam ziam ci le, i Topa in a hong nusia tu a hi zong, ciang khat in a hong leheak tu nu hi, ci khong a hi zong. Ciang in a, Peter in a, Topa in a, kei ka na pai khol tu hi, ci a son ta ciang a, Peter in a, kei zong hong zui tu khi hi. Ciang a, Topa in a, kei i pai natu mun ciang kuama na pai zo ba tu nu hi, ci in a, Peter in a, kei pai tu khi hi, nangma atu in a ka nuntakna zong peak tu khi hi, ci a, 13 ano 38 na sung ci, a hi a Topa in a, hong nial tu ni hi. Ak khuan ma in a thum vei hong nial tu ni hi. Hibang thu teng ama, Topa in a a son ta ciang in a, nungzui te lau in a, a thin uh ngim ci. Tua sia in a Topa in a, Thin ngim in thin kiam heak vun, ci in a Topa in a son hi. Banghang in na thin ngim in na thin kiam ngawl tu ziam ci le, Pathian um vun ci le. Ciang a kei zong hong um ta vun, ci. Hi sung mun san ta, Pathian um vun, ciang a kei zong hong um ta vun, a ci ta ciang, Topa Jesu in a, Pathian taw ki lamdang a hina a son nuam hi ngawl, ciang in a, Pathian a up bangma, Ama, Topa Jesus, upna taw a emphasize nop na, kei zong, a ci tak ciang in a emphasize nop na a son a hi na thu ki mu thei hi. Ciang in Pathian um vun la, kei zong hong um tavun, um ci kammal ci in a tung ah i mu lau na le thinkiam na taw in a kilebul kammal a hi hi. A lau a om khat sia, a lau ngawl tu a, a thinkiam ngawl tu a, bang hi ci, Topa Pathian um tu a. Ciang a, Jesus Christ ama mama um tu a. Tua sia hi le, tua a lau na theampo bo tu a, a thinkiam na theampo bo tu a, a lau na le thinkiam na theampo, Topa Pathian muan na tung ah ki nga tu, ci a dei na hang in, Topa Jesus in tua bang in na son hi. Na hong um tavun, ci kammal sia a neu sawm na khat na sung bang sia, verse khat na, a neu sawm na khat na, khat sung bek ma ni vei tak son hi ve. Believe me, hong um tavun, um ci a son nop na, muan na taw kizom hi na a, amate upna le muan na sia, Pathian tung le ama tung ah a om thei tu in a, a hanthot na ci sia, tua mu thei hi. Ci in a, tu i son sia, a lian 14 a neu 1 pan 6 na hi na. A neu 2 na le 3 na sung en ta ciang in, Topa in bang ci ziam ci le, 2 na pan son na, ka Pa inn sung ah inndoi tuam tam mama om hi, no atu om na puakhol tu in ka na pai tu hi. Tabang hi bat le bang in kong son tu hi. No atu pai in om na ka puakhol zawk ciang, kong heakkik tu a ci le, keima om na ah no om thei natu in, ka kung ah kong la tu hi ci. Tua kammal sia, hi Bible study pia tu in ka ki ngin, ka hi le Lai Thiangtho en ka kik tak ciang in, keima atu in tha tampi tak hong nguan thua hi. Na, hi kammal sia khat ni dang ah keima ngai sa sia, Topa Jesus in note om natu mun puakhol in ka na pai tu hi, a ci sia a thawkik zawk, nungzui te tung ah a son hi tu a um kha nge ka hi ve. Ahizong, hi Lai Thiangtho ka sim tak ciang, Topa Jesus a thi ma a, a kam pau na hi zaw ta, ci sia tho ta hi. Hi na, Topa Jesus in a pai natu mun, a thuak tu thu te son zo le, ka Pa inn sung ah inn tam tak om hi. Ciang no na pai natu in, tua kam lo om thei natu in, ki nging tu, puakhol tu in, ka na pai tu hi. Ciang in, kong ki heak kik tu a, note kong la kik tu hi. Ama kung ah in hong la kik tu hi, kong la kik. Pai pa sung in, hong pai kik tu hi o. I ta te tung ah, na sem tu kong pai ciang kap ke hi ve. Kap ke ha ma hang ci in hong zui nuam hi zong. Ciang a, nu te om ngawl, om ngawl tu tak na tua sia sung teng, zui thei ngawl tu ci kong hi zong. Ka na tua bang ciang a, nu te pa te in i ta te tung ah, taw pai ci le no om, na sem pai tu hi, hong cia kik tu hi, ci a lametna ki pia hi ve. Tua sia ciang amate hong ki no, hong cia kik tu ci lametna. Tua sia ma Topa Jesus in a nungzui te lau le thinkiam sa a om sia, na pai khan na hanthawn. Tawm vei sung bek ma hi ka om ngawl sia. Hong cia kik ta, hong pai kik ta, note keima kung ah in hong la tu hi. Note om natu mun, kei in na piangsak tu hi, ci ve. Cia tu sia mun sang ta, Topa Jesus a son nop sia bang ziam ci le, tua sia nitak sia ama a ki leheak tu nitak hi. A neu son na 3 a khan na bel sia en ciang. Nitak an ne khawm te, Topa Jesus taw a nungzui te, nitak an ne khawm te in. Khat in hong leheak tu hi, a ci ciang, a kua in hong leheak tu ziam? Taw leheak ciang in kei an, hi tui sung ah an ka dia a, ka piak pen in hong leheak tu hi ci. Tua sia te Judas in, Judas ki pia a, Judas sia Topa Jesus in na hi taw a kilawm kom. Sia maniang tan ci in Judas kung son le te Judas zong pusuak. Hi na tua sia nitak ma Judas in Topa Jesus sia a leheak ni kom a va kom. Tua sia nitak thupi te hi. Na Topa Jesus in tua sia nitak, a zing ciang, a thai ciang, bang piang tu ci sia te, tua te theampo tua sia a ki ngingkhol. Na in, ka na ki ngingkhol a, note om natu mun ka na vawt khol tu hi, a ci sia, a thi ta. Ninga ni thi ta, Nipi ni thokik hi ta ciang in, thokik ta, tua zawk ciang in, ama mama nungzui te kung pai kik tu a hi na tua sia a son na hi nge. Hi na nungzui te in tel zo mawng ma ngawl. A bang thu a bang lam te son ziam ci sia tel zo mawng ma ngawl. Hi na a lian 4 na le a neu 4 na pan in i sim tak ciang in, bang ci ziam ci le, ka pai natu mun hong tet thei, lampi na he hi ci, tua ka pai natu mun sia. Ka pai natu mun sia, note in na he nu hi, ci. Topa Jesus in a, kum thum sung tawntung a nung a zui, a nungzui mite in a ama he tu, tua lampi sia tel tu, ci sia um sinsen zo hi. Ahihang, nungzui te in a tel ziam cile, tel bang tua, tel sinsen ngawl a hi na thu sia, i mu thei sung ah, aneu 5 na sung ah, bang ci ziam cile, Thomas in a, tua le Topa awng, koisung zuan tu ni ziam ci hi. Koisung zuan tu ni ziam, ci in a, koisung pai tu ni ziam ci sia kote he ngawl khu hi, bang lampi ci sia bangbang in a he thei tu khu ziam ci in a, Thomas in a hong dong leleau. Tua a dok na thu tawh in a Jesus Christ i a zo kik na, keima in lampi, thuman thutak, nuntakna ka hi hi. Tua a pai natu mun, a hiat hi na thu sia, Jesus Christ sia, a hiat kung, Jesus Christ sia lampi hi in a, thuman thutak le nuntakna a hi na sia, a hiat kung ama a hi na thu sia Topa Jesus in a na son kik hi. Hi in a, nungzui te i nuntakna i et ciang in a, khatvei eima nuntakna sung tawh ki bang ma. Jesus Christ nung ki zui, ki zui takpi, ki hi hang in napi, ama tak he ngawl i hi tam maw. Ama tak he ngawl i hi tam maw, ci. Kote bale ta sia, ahi bale hi nungzui te tung pan in a ki mu thei hi le. Thomas in, aneu 6, aneu 5 sung ah, koisung pai kote he ngawl, ci. Aneu 8, aneu 9 na sung ah bang ci leleau, aneu 8 na le 9 na sung ah bang ci leleau cile, Philip in a, Topa awng, Pa hong lak tan ci, Pathian hong lak tan ci. Topa Jesus in a Pathian thu son son. Pa hong lak tan, Pa koisung om, om ziam? Koi bang dan ziam? Jesus in a, a ciang tiam dong ma le, bangbang a tu dong he kei ngawl lai ziam? Kei nong he uh le, kei hong sawl pa a he nu hi. Kei nong he uh le, Pa a he nu hi, ci sia Philip kung dong, Philip kung dong son hi. Cinopna, Thomas te a hizong, Philip te a hizong, Peter te a hizong in a, nungzui John te a hizong in a, Jesus Christ ki kop, ki kop hi napi in a, Jesus Christ sia thuman thutak, lampi, thuman thutak le nuntakna a hi na le, koisung pai tak, bang hi tu in a Topa Jesus leitung hong theng ziam ci sia tel sinsen ngawl ma a, tel sinsen tak ngawl a nung zui zui a hi na thu i mu thei hi. Ahizong in a, Topa Jesus in a na son thiang in a, keima in a, a ci na mun san tak ah i ngaisut khop tu ka dei sia bang ziam cile, nung that Bible study i vawt lai, Pathian i min thu kisai son na sung ah, Pathian sia a min bang ziam, Moses tung dong, Moses in a, Pa, tua le nang na min bang ziam cile, keima in a, keima ka hi hi ci sia. Tua sia bangma Topa Jesus in a hi sia, I am the way. Tua I am ci a zak sia keima ci sia Pathian a hi na, ama i divinity, Pathian a hi na sia tua san tak hong lak hi. Hi in a I am ci kammal i et ciang in a John sung bebek ah 7 vei na zang hi. Topa Jesus in a keima a ki ci sia, keima ci sia bang ziam cile alian 6 aneu 35 John sung ah nuntakna an, keima ki ci sia nuntakna an ka hi, ciang a alian 8 aneu 12 na sung ah, keima ki ci sia khuavak ka hi hi. Ciang a alian 10 aneu 9 na sung ah, kongkhapi ka hi hi na ci hi. Ciang a, John alian 10 aneu 11 na sung ah, keima in a tuucing pha ka hi, ahizong. Ciang a, a nga na, John alian 11 aneu 25 na sung ah, keima in a nuntakna le thawkikna ka hi hi ci na son, ciang in a tua, a luk na, tua i son John alian 14 aneu 6 na sung ah, keima in a lampi, thuman thutak le nuntakna na ci a, a sali na, John alian 15 aneu 1 na sung ah, keima in a sapit ka hi hi, sapit kung, sapit zung, sapit ka hi hi ci in a, keima ci sia John sung ma bek in a, mun sung ah na ki lang hi. Cinopna sia Topa Jesus sia mihing ka thong hi ngei in a, ama Pathian a hi na sia tua mun san tak in a ki son thei a. Tua sung, a tuan in a, ama Pathian a hi na sia John alian 8 aneu 58 na sung i et ciang, keima sia, note i na mama na pau uh hi, Abraham sua ma nang in a a om, keima ka hi hi ci in a, ama Pathian hi na sia na pualak khin hi. Hi in a, tua na i kammal, the way, the life, the way, the truth, and the life, ci thu kisai, lampi, thuman thutak, nuntakna thu kisai sia a tomno khat ka son nuam lai hi. Tua hi le, hi mun son ta ka na, Topa hi sung ah a son na sia, bang mihing mun, place a ki ci, mun bane na, person, a mihing tung ah hong pai, bang a dik ina, na son mo. Keima lampi, lampi ci ta ciang ina, koi sung, tua mun thet thei na tu, Pa kung thet thei na tu, tua sia lampi sia keima khi na ci hi. Hi na, Topa Jesu le Pathian sia sia kop khat a hi na. Union, kop khat a hi na. Pathian kung i theng nuam le, Ama tawn ngawl a, lam dang i tawn le, theng ngawl. Ama mama lampi ne a hi na. Ci na, tua lampi mama, Ama i tawn a, Ama tu tai tua lampi hong hi a, tua mun i thet thei na tu ina, Ama hong ki pia hi na. Lampi ci sia sia ki mu thei hi. Ci na, in ta, Philip ina, Pa sia koi sung om ziam, koi bang mu tu khi ziam ci a son ta ciang ina, Keima hong mu le, Pa a mu na hi. Ci nop na na, Ama le, Topa Jesu le Pa sia sia a kop khat a hi na. Union, kop khat a hi na sia sia, tua mun ah ta ki mu thei hi ma na. Pa kung i pai lo ma hi le, Jesu ka ni, lampi, Ama mu a, i tot na tu toi na. Pa, Pathian kung ki thet thei na hi. Cia a ni na the truth. Thuman thutak. Hi thuman thutak ci leleau ta ciang ina, Jesu Krist sia thuman thutak hi ci. Hi na tua mun ah bang bang na thuman thutak ci na ki son hi ci le, Topa Pathian sia i ni tang tu na ki mu thei. A ni na tu a ki mu thei ngawl. Topa Pathian i mu thei na tu ina, Ama thu nong kiang a, mihing hong piang thei hi. Tua sia sia thuman thutak. A ki mu thei ngawl Pathian hong ki mu thei na tu ina, hong pian na, Ama sia sia thuman thutak. John a lian 1, a no 1 na pan 5 na sung en le a ki mu thei. Hi na, tua thuman thutak taw ki sai, Thuciam Lui sung ina bang bang na ki tel ziam ci le, Late 119, a no, Late 119, simna 142 na sung ah bang bang na ki at ziam ci le, no den thukham sia thuman thutak ci na, na ngaisun ni ci le. Hi na thukham sia thuman Thuciam Lui sung ah, thuman thutak sia thukham ci na, na ngaisun. Bang thukham sia sia thuman thutak ci na, na ngaisun ni ci. Ngaisun ni ci, man ni ci. Tua le, thukham ci ta ciang ina, bang ziam ci le, thutak hong la, thuman hong la, thukham i we. Na ngam ciang po dong na, lo upadi ki nei. Tua lo upadi ci sia zui tu. Ta po pi dong na, lo upadi ci bang tiang ki nei. I zui tu, thuman thutak. Ai wa lam khat pan, eima i righteousness. Pha hi, thu dik hi, thu tang hi, ci a i ngaisut khat, sa na i koi khat, tua sia sa, tua bang lo thukham na hi ve. Hi na tua sia taw ki sai, ka son te lok na khat, ka zak lok khat sia bang ci le, dei ni ba ni mo na siam tu pan, ka na siam un sung sia nai 2 ve, ka cia le ka pai sia nai 2 hai, ka nga tu sia tom ci ni ve, cia nga khua sung motor free parking sia park ngawl sia na keima nai 2 parking sia park ka ni ve. Sum pia van leng sia na park a hun dong mo le i pia ci. Sia park. Park nge mo ke ci nga a upadi keima he mo. A nung lam a ki bet, ki park tu sia keima a mai lam a park pai. Sia zo de a motor a ticket nei i ai ci. Ka i a ci ma. A san khat no mi. A san khat om den ma cia. Pik mu thu lo cin ci lo ngawl ke dong. Ka thong a bang ka nai lo ba ka pia ngawl ka a nai ka le, 12 lam ci. Bui ke nai 2 dong ka le ye bang hang 12 lam ci. Phong set ki thoai pai ke puf ne ki tet ki om ki ci mai ki sap lung mai ke le. Ka ngaisun da tua, upadi ka thu, ka thu pao sia sia, a nai, a bao, a pa ki, a ci tu ki sai, sa tha. Ka ngaisun, a bang hang, a ci sia, bu pe thong a. Di ngawl e, ka liau pia sia 30 ne. Ka nasep tham po sa long tam ngawl. Hiau, ka bai man om lai. Ka ci nuam, bek ngawl ki man bu te, a ci sia. Ka sim su, to a nui pa na, a bang ziam ci le, a bek a, ka park ka sia sia, a mai sa ka park ka hi mai na. Dan ke. Ciang a ngaisun, ke bek a koi ke ciang ka pusua nop ciang a, khi ba a bek ta i pusua ta, lau wei to mai wei motor hong pai ko ti mo. A nung sak pan ba, ti posua ta i ta ciang a, hibang upadi a kici sia, mihing te i sep natu, i long chong natu, a dik bel a man bel sia bang ziam? A tu ta a pian ma, accident a pian ma, hong ka koi na, hibang in upadi te om hi nge ta ciang a, a ta a koi ki ke le. Tua sia upadi ci nopna in a, a man thu khat a hi bo le, a pim mu i thu luan ngawl natu ahizong, a hi bo le, accident i thu luan ngawl natu a hong kiam, thu khat i tong. Pathian thu taw bang ci lang sia, Pathian taw i kho la thei natu, i kho la ngawl natu a, i kinai thei natu a, standard khat sia tua thukham hong suak hi ve. Na thu thiangtho sung ah, tua thukham sia thutak hi ci, the truth hi ci. Topa Jesus in thu thiangtho tak ciang a, bang na ci ziam ci. Tua no i na hia, thuman thutak, thukham a ci ci, na ci uh sia ke, a phiat tu in hong pai hi ngawl khi hi. Tua teng theampo a kimsak tu in a, Falam te pau le, a famkim sak tu in a, a kicing sak tu in a, hong pai khi hi ci le. Na tua hun sa ta, a ci nopna bang ziam ci le, Topa in a, ama nei in, nuntakna sung ah, Topa Jesus khak ci ngei bo le, tua in ta i ci, upadi teng ahizong, law teng ahizong, theampo zui sa, ama in nei natu in a, a kicing a hina thu na son hi, tua sia thu thiangtho Mate alian 5, a no ku le ni na sung ahizong, Mate alian 5, a no 17 na sung ahizong in a kimu thei, ci nopna in a, tua thuman thutak theampo i a source, a yin a myit a hina thu sia, tua hun sa ta, Topa Jesus in na son khi hi. Ci in a, a thumna, the life, keima nuntakna ka hi. Tua sia taw kisai sia, ya te sa hi. Piancil na, Topa Pathian in leitung a bawl lai tak in a, mihing khu a bawl lai tak in ngoi na, tua thu a keek ci Topa Jesus sia, tua piansak na sung ah om zong ci in a, nuntakna a kipatna be dong ngoi na, tua nuntakna, mihing te in ama cheng tu in a, ama nuntakna ma pia in a, hong le kik in a tu, thu thiangtho sung tu mu a, ciang in a, thina tung ah a zo, nuntakna mang a hina thu sia, thu thiangtho sung ah na kimu thei hi. Note theampo i et tak ciang in a, Lazarus tung tawn in a, a thi sa a thosak na tung tawn, thina a zo, nuntakna a nei a hina thu ahizong in a, ciang in a, John alian 14, a no 19 na sung ah, hi, ama nungta a hi man in a, note zong nungta tu ni. I live, you live, nang nungta, because I live. Keima nungta ka hi man in a, note zong nungta tu ni, ci nopna in a, Topa Jesus sia nuntakna theampo i kipatna le. Eite hi, tawntung thina pan in a, ama nuntakna ma taw in a hong kia in a, ama nuntakna hong a sa. Ama paina mun ah eite zong i pai thei natu in a, ama nuntakna hong kipia in a, a hina thu te hi. Tu ni i son natu bo in a, a thukhupna ka dei. Bo hi man in a, John 14 a no 1 pan 6 na sung ah i et tak ciang in a, Topa Jesus sia lampi, thuman thutak, nuntakna a hina thu sia kua te tung ah son ziam ci le, nungzui te tung ah son hi a. Tua sia hun lai tak sia, a thi tu nitak, a ki a son, a kileheak tu nitak hi in a, a hun nai mama zo a, Topa Jesus eite om natu mun bawl khol tu a, a pai tu a hina, ci nopna in a, thina bawlsiatna, thina mangpi taw kido. Thina mangpi taw in a, bang ci tu le, kibuan ci mai tong e. Kibuan in a, tua thina mang tung ah ama ngualzo a, nuntakna mang a hina thu teltak in a nungzui te tung ah nusiat nuam, ama om ngawl, Topa Jesus a om ngawl zawk ciang, hi leitung nuntakna, pumpi nusia van a ka zawk ciang dong, hi nungzui te a om sung siat, a om sung theampo ah hangtak le, lau ngawl tak le, Topa Jesus upna taw, muanna taw, nuntak natu in a, a deina thu taw in a, Topa Jesus in a nungzui te tung ah son bangma in a, tu ni eima khat kim te tung zong hong son hi ci sia a thak in phawk tu ka dei hi, a za ngai ma tu khat te Topa in thu kang te sak ta hen. Amen.